Oi, me a ungil el tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er a Kausisechakl el Happy Thanksgiving. El chelecha el ongeua el ureor e ng Thanksgiving er a beluulechad el rokir. Me a soam el nguu tia el techall e oureng er a rebek el chad er a ungil Thanksgiving. E olengit er kemiu me kuk bo lsebeched el dmak er chelecha el ua el ta el sikang el mesaod a ikel kuk kired el mesaod me a ikel kimo mera el uase ng tekingel a kabelment er kid me a klengar er kid me a beluad el rokir. E a tia el Kausisechakl er chelecha el tia el sils a ngar tiang a Moses Oludong. E a uchei er a kulemolem e ng soak el uase a Moses a elii ng mlo 71 a rekil. Happy belated birthday mo er kau me a family er kau. Ng kora uase ak mla mo klou el chad me a kede di kasbesubed e merekong. Aki di soam el wish him the best. E dirrek el obengkemam a Mister Wilter. Ng ka blechoel el teloi er kid e olengeseu er kid er a meklou el uldasu el kirel a kabelment er kid me a osengel el kirel a beluu er a Belau. E dirrek el co-host er tia el program er kemam a rechad er a Kausisechakl a Kambes Kesolei. Me a kumtechei er kemam el teuang e ke sal dul uase happy Thanksgiving el mo er a rebek el chad. E kuk di osisiu el kiung el mo er a birthday boy me a bo lomuchel. E a subject er kid er chelecha el sils a kora Thanksgiving me aki kora tilbir el uase ng chad me sel lomdasu er ngii ng ungil subject el kirel a chelecha el sils me a uldesuel el kirel a beluu er a Belau el oeak a chelecha el sils me a olkiung el eko er kau. Tia me a uaisei e dirrek el kuk nguu tia el techall e kureng a saul el mo er a rokui el chad er a Belau er a ikal kuk 71 el rak el sebechek el kuk chad el teloi er kemiu, me a lo, e kmal mereng a saul er a Rubak el kuk mo sebechel el el mechikak me ak me dubech el me chad er a beluu er a Belau, e rirellii tia el beluu er a Belau el beluad. E mlo sebeched el me kiei er ngii e mengetmokl a klengar er kid. Te omes er kid e ng locha ngar er a 4,000 el rak el ngar er tia el beluu. E kumdasu e a kede kmal mekesai el chad e ng di kede mla sebeched el chad el me lmuut er chelechang. E a kired el medengei e ungil a rengud el uase ng locha ta er a kot el ungil beluu er a beluulechad, el klebokel beluu. Diak a meringel el ikel dubech er a tekoi er a ua eolt me a desiu me a lechub e te tekoi el ngar er ngii el ua betok, bebil er a beluu er a beluulechad, ua ia neighbor er kid a Huriping el di ngar er ngii, me dirrek el kuk ikel ngar betok a keled, el e kid e kemiu el rubak a, kemiu a medengei el uase kid a sebeched el di e ousakel me a lechub e di meoud e di chad. Le ngar er ngii a keled, e sebeched el nguu a rodech, nguu a, me a ngar er ngii a ngikel. E a bebil er a beluu a diak. Diak a dellomel er ngii, me kelekolt, me a chad, me dirrek el, ngii a dirrek el rullii a, ng ua el beot a klengar er kid, e ng di ungil el sebeched el chad. E merekong e kid e tia el me lmuut er chelecha el sils e kede mla kudmokl a ungil a siukang er kid me a tia el klengar er kid. Me a renguk el mereng a saul er a tirke el mo er a kuk chelechang me a tirke el kuk, tir a kuk uchul me ng ngar er ngii a mlo sebeched el kuk kudmokl er a klengar er ngak er a mei er a bedengek me a rebebil er ngak me a ngelekek me a kuk bo er a beluu er a Belau. Me ak di nguu se, tia el seikid e a uchul e ng kora kmal ungil a renguk, kmal di kaiokiid ngii me a ta el siobi er ngak. Tia almost el bek el rak e ak mereng a saul er a tia ikid el ta el siobi er ngak me ng di me seikid e merekong e ngak a dirrek el kmal dmeu a renguk er a kuk beluad er a Belau el uase ng mla mo ileakl el dokurits el di kid me kede er kid me a 26 el rak el ngii a ua ko a neburusiik er a kekerei e kuk er a lemei e ak ureor el kirel, ak mo kirel me ak kmal mereng a saul el kirel seikid. Bravo. Bravo, Wilter. Oi. Ng diak, ng dirrek el kmal ungil ngii tia el sils e ng mera el kora chedaol el sils er chelechang er a kuk tekoi er a Thanksgiving. E ng di uchei er a kmei ak dirrek el omdasu er ngii, tia kora kmal kemanget el ulengull er a chelecha el sandei. Uaisei, ngirmang, ng diak, le ng chelechang Thanksgiving Day, e ak lukuk e ng ngera sel holiday er kid e ng Family Day. Family Day. E Sebadong e Sandei, me tia eua el klebesei. Me ng kired el kmal ungil a rengud el kede ua ia de free el mo kldibel e omengur e meloi e mekerang e diak de bekikl e kede diak, dirkak el bo er ngii a COVID er a beluad. Ngalek el ngar a kua me a kol er ngak e uasei a leko er a chad el ngar sei a mla mo kmeed el kuk mo 100 el chad a mla mad er tia el COVID. Me ng diak kudengei el kmo ng uasei ng ua ngera el di sel a chad el smecher el ngar er a hospital, ng mekerang? Ng di ng uasei ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Belau me lak mo olsiseb er a rengodech el chad el ekong, e di mo uaisei el oilii a vaccine el mo er ngii, me bo el telkib el sei me bo mo oruul aika el lekong bubble me a ngera el melasem el osiik a udoud. Ak di nguu el mo er isei, merekong e soak el mo dulii a uldesued el kirel e oel a tekoi el kilsa er a chelecha el newspaper er ngii a ta el di mle er a rengmiu er ngii, el mla mo terrekokl a remo merredelel Olbiil er aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau er tia el merael mei el 11 el government er a Belau. Di kmeed el di osisiu a rechad el mo merreder a di melemolem, me a rechad el mo member er a Olbiil me ng toptois er tir a mla ngar er ngii er a tia el mlo merek el government. E a simbung a sei, tirka el merredelel Olbiil a kmo ng uasei aike el ua el priority el teblo el kmal kirel el mereched el mo er ngii a ureor er ngii a tekoi er a economy me a terbengel tia el rakt el COVID-19. Me ng di soak el omeklatk el kurrenges er aika el blil a blengur e te ngar er ngii a rechad el ngar er ngii el mesaod er tia el tekoi el bebil er tir a kumes er tir e ng tirke el members er a tia el transition group el ngar er ngii er chelecha el oureor el kirel a beches el president el mo tmuu a Surangel Whipps. E a kurrenges a cheldecheduch e ng ua ledu el uasei ng mera el ngar er ngii a COVID me kede medakt, e ng di ng kired el take a risk le kede osiik a rolel a udoud e ng soiseb le economy er kid a kmal mekngit. Me kau tia el dirk mlo mle ngii me ng melekoi el uasei kid a kora diak de sal songerenger a kumdasu. Economy er a Merikel a mekngit, e sebeched el uasei te lmuut el mekngit er kid e kumes er a rechad er a Merikel el ngar er ngii a ikel organization el NGO el mla mo omeruul a kall el package el omelechar a tutuu me a ngerang, e a rechad a blechobech el mo melai a kall e te mera el songerenger er a kall. E kid sel kurrenges er kid e tia el economy el tekoi el soad el menglou er ngii a diak el kora chelebuled el me te kuk me a lechub e kede songerenger. Ng chelebuled er a uldesued el soad el omlai, soad el ouchert, e soad el ngar er a meklou el tekoi el ikel diak er kid. Kired el osiik a udoud el mera el mo mechall e ng diak a sebeched el di kid. E ng di keled a betok, e sebeched el lmuut el mekeror el mo betok. Me ng kora di soak el omeklatk er ngii el uasei, kele lak el sal ungil a take a risk el mo smecher. E bai de ultekangel me ngii a ikid el keled, e dongiil er a vaccine el mo er ngii me a beluulechad a bo lak, e bo dosiik a udoud el mo mechar a mlai me a chert me a ngerang. E ng diak el demad a lak dousbech a ikel chelechang. Dosei e ng dirrek el lebo er ngii a ungil el tekoi er a economy, e ng dirrek el depend er a rechad el mo sorir el mei tourist el mei er a Belau. Se diak a sebeched el control el tekoi. Ak kora di nguu el mo er isei, sei a kora kuk uldesued, el chelechang e ngak a kmal di ngar er isei kid el tekoi er a economy me a tekoi er a COVID, me a uleklatk el mo er ngka el president er kid el Moang, el uasei a kmal kulengit me dolengeseu er ngii, e doluluuch me el mera el mo oltaut a ikel tekoi el dilu er kid er tiang. Le kmal soak el mo er a record el mo er a beluu el uasei kemam el chad er a Kausisechakl a kmal di luluuch er a eou el uasei alii kede obes el oker er ngii er a ikel mle iaksok er ngii. Le ng mekngit a lemeldul tekoi e bo lemechoit. Me ak di nguu el mo er isei e kambes e ka kuk mo. Ng di, mesaul e. O, ng mesaul e ak dirrek el di join, dirrek el rubak, a rebek el chad e dirrek el kmal di oureng er a kmal ungil el sils er a omereng el saul el mo er a rebek el chad. Kid a tia el Thanksgiving a tia a holiday er a Merikel, e kede mle titi me kede ulubang el mo, me se er a bab a dileakl, e kede di mirrekoi el rullii el mecha llach, el mecha osisebii el mo ngii me a rua UN Day me a, el mecha holiday er kid a rechad er a Belau, el ikel bla de observe er se er a titi. Tia el Thanksgiving a holiday er a Merikel, ng di dirrek el ngar er ngii a kakerous el beluu el chad el celebrate a Thanksgiving. Ng di ng kuk kakerous a date er ngii. A Canada a kudengelii el celebrate a Thanksgiving, me a rua Brazil, a Liberia, a Africa. Ng sel omereng el saul e ng sel kora kmal mle uchul tia el Thanksgiving a kora ng uai sel te oureng a saul er a mle ungil omerit me sel mlo merek el rak. Me sei te kora mlo tutkii tia kid el sils el kuk kora di mo olecholt er a klou el deuil a rengrir me a omereng el saul er a kuk kmal mle ungil el bechel a delmelir me a omerit el melrir el. Kid a chad er a Belau a dirrek el kmal, ak kmal uase kede dirrek el kmal mo grateful e ng, ak remember se er a chelecha el rak er a January 23, e kede mlo declare a unavoidable public health emergency er tia el COVID-19. So we start right at the beginning e kede declare er ngii. In fact, kede mle one week ahead er a World Health Organization a declare a health emergency. Me ng e sei kid e kede mla mengetmokl er kid el mei el mer a March e kede mla stop a flight. E kede mera el mer a ongelolem el buil e mla klou sel intense emotional debate er a chelsel a beluu me a re leadership el kirel a ikel repatriation er a re citizens. Me ng mla er ngii me kede di mle bekikl e ngii di tir a rengeleked el mei, e merekong me a sebeched el kuk obengterir a resmecher el mo er a Taiwan, e melai er tir el mei. Me ng so far e kede kmal kora dmeu a rengud e kede mereng a saul el kirel a ikal bla dekedmokl el dirkak a chimo er a rakt el soiseb. Me ng kede dirrek el dirk, el kau te mla mention er a Guam, a Guam a CDC a mla designate er a Guam el uaseng level 4. Me ng mla ng uasei ng advise against er a travel el mo er a Guam. Le ng se belkul a uasei, obo er a Guam e ng kmal klou a chance er kau el mo nguu tia el rakt. E ak medengei el uasei se er a ngar er a September, e a President a se er a Guam a lsal kmal mla mo imis el di merael el mo er bab, e ng mla uasei ng diak el bo el kengei er a omerael er a Guam el mei. E le uaisei kid me ng. E kid a ikel kuk tekoi er a rak el kmal kora soad el kora di mo highlight el despite er a kuk kakerous el uldasu me a tekoi el remurt er a beluu. E sei kid a locha sebeched el agree er ngii el uasei kede mera el ngeltengat el kirel a beluad el dirk COVID free. In fact, a kumdasu e kede locha di six, kede eight el beluu. Le ikel lulbengked el beluu er a Pacific el dimlak a COVID er ngii a Papua New Guinea, mla mo er ngii, sel locha mo er ngii a 600 el case er ngii, a Vanuatu, me a Tuvalu. A Marshall. O, a Marshall. Di ikel e kora dirk border case, me a isei. E kid a kmal dirkak. Ai, dirkak me ng kora ungil a rengud el kirel sei kid a. Tia el, ak kmal mo try el osiik er ngii el article e ng di ng kmal dimlak betik er ngii, me ak sel bo kbetik er ngii e ak locha nguu el mer tia el share er ngii. E ak remember a mle ta el kngar er a radio el ouchais er ngii el story. El sel, kuba sel Micronesian Reporter, sei sel publication er a Trust Territory Government. Ng diak a sebechek el dobedebekii, ng di tia el ngar er a late 50s and early 60s. E sei kid a ua el first el recorded el kuk kudengelii el celebration er a Thanksgiving er a beluu er a Belau. El tiang a mla er ngii, a uchul me ng mlo er ngii, a mla er ngii a regroup er a US mission, visiting mission. El kuk mle kora mei er a ikal beluu er a TT el me evaluate a program er a TT government er a ikal beluu. Me se er a lekerd e ng te ua el ngiltiterir el, ak mla obes er ngii el basio, ng di ng ua el kora ngiltiterir el diak kudengei el uasei te mlo er ker, e a remechas er a Belau a ua el kora mlo menges el outkeu er tirka el chad er a Merikel e dirrek el ua el kora olecholt er a Thanksgiving er a holiday. Me tiang a, me se beluu a se kmal kemanget, se kmal kora just several years after the war, e kede mengiil Thanksgiving a mei er a beluad me ng, you know, so soon after that. Mister Wilter a dirrek el medengei a ikel kuk, sel kuk debo er a history er a ikel kid el ua Thanksgiving, el sel ua history er a sel a kora mle ua ngerang a teletelel a celebration er a Thanksgiving el mei. A dirkak el bo er ngii a rua turkey me a meklou el kora ngerang klel, ng diak dodengei. E di mle sei kid a kuk di soak el di share er ngii er a Thanksgiving. Ng di ng soak el kuk di, a kot e ng, er a Thanksgiving bai soak el nguu a klou el omereng el saul el mo er a Minister er a Health. A kumdasu e a kid a ngar er a beluu el enjoy er a COVID free, a Minister er a Health a kumdasu ng mla mo er tiu el buil er a leteklii a omerael. Me ng mirrael a beluu el mesaod er ngii, e kudmeklii a emergency team er ngii el ngar er ngii a Gaafar, me a ngike el Ritter, me a Edolem. E tirka ikid el me lmuut er chelechang te dirk omeklatk er kid el uasei ngera me a ngerang a ikel diak el kiriu el meruul, me a ngera me a ngerang a ikel oltomer er tia el rakt a le kiu el duubech el mer kid me. A kumdasu a mesterir a klou el omereng el saul e ng kid el rokui a mechesang el milil e mesaod a ngerang e tir a mechesang el mengedmokl er kid el mo diak bo de kelsang, kelsang. Me a klou el omuul er ngak a mo er a Doctor Robert, mo er a Gaafar, kid el Ritter, me a Edolem, me tirke el rokui el dak el oureor el milkedmokl er kid. Me a re frontliners. Me a re frontliners. Tirke el ngar er a airport el risk a klengar er tir. Kid a mlo orrenges er tir er a rebebil er a taem, ng mlo mekngit a rengrir el te uasei aki bo msecher e ng kemam a kot el mong. Ng di sel omengedmokl el ileang el mla mo 10 el buil el beluulechad a kaiudiu er a rakt, kid a dirkak a ta el rakt el mer kid, a kid el mla nguu a klou el omereng el saul el mesterir. Ak dirrek el soak el nguu tia el techall el mereng a sulir a tirke el kuk mla okiak er tia el blai. A re historians el omais el mei el mo sebechir el kuk okiak er kid el mdoker er tir a betok el telengtengil a siukang er a beluu er a Belau me a teletelel a klengar er a rechad er a Belau. Me te chiloit a betok el temir e mer tiang el kal ududel me kal ngerang. E olecholt er sel a rechad er a Belau a sei a ikal klaumedengei er kid er a rekeblid a diak di dekauchais. Kuk kau me a blim, me ngak me a blik, me a Ngirmang me a blil. El a sei kid a kumdasu e ng kede telkib el mla meketii, ng mlo sebechel a kid el historians el mer tiang me tirke el meklou el mechas, mechesil Belau el mer tiang me te odereder er a bebil er a tekoi. Ng soak el omtechei er tia el blai e mereng a sulir. Dirrek el, ng kmal soak el mereng a sulel a tia el ureor er tia el blai e Ngirmang. Tiang a mle, a tutau a kuk er ker a rengelekek e ng mla mo eua el rak me a derengel er a dekot el omuchel. Me ng, se er a kim kot el, se er a dekot el omuchel e a bdeluk a dimlak lodengelii a rael el debo er ngii. Me a kot ak nguu a ngar er a bab el Thanksgiving er tia el blai el mo er a Ngoakl. Ng kora di terrekakl el buik el dengchokl er tiang, ng di ng soak el subed er tir a rechad er a Belau el rokui el uasei ngii a brain er tia el rokir el ureor. Kid a di public face. Kid a di public face. Ba me a uchul me ng ungil osengam, omes er kemam el mla mo diak el bubuu a TV er kemam. E mle ta el souvenir er ngii el, me ng kid a dirrek el uasei happy birthday Ngoakl. Ngii a brain er tia el rokir me ng soak el uaseng a rebuik er a Belau a mla mo sebechir el kiderii tia el ngerachel. E chelechang ng diak di el kid a ousbech er ngii. Ak medengei el uasei a ADB me a ousbech er ngii. Me a ikel meklou el meeting er a beluu er a Belau me a Merikel a ousbech er ngii. Me a negotiation team er a Vice President me te ousbech er ngii. Me a tekoi er a sengkio. Me a tekoi er a sengkio me kede mlo kaiuiong e ngii a otobedii a melemalt el teletael me ng. A kot e kede mera el ngeltengat a rechad er a TMC el mo sebechel a brain er tia el ureor el nguu el mei me ng omereng el saul a mo er a Ngoakl, a Bruce, me a Pono, me a Randy, me a Teptark, me a Olkeriil. Tirke el kemam a di meklou el chad me ki blechoel el mer tiang e mesaod er ngii me sel mosaod er ngii el kmo uasei, sel program er kemiu, ng di chetengakl a kirel el mo er a Ngoakl me tirka kid el buik el di rokui el mas a ngklir. Ak medengei el uaseng chimo el tekoi el dimlak a ta el domerrous el uasei tia mo sebechir a rebuik er a Belau el rullii. E kora di mle bo el rullii e dimlak kudengei el uasei tia kmekerang el rullii. E tir a kuk kilengei el mei me ng, ulekum me ng tirke el okiak er tia el blai a dekobak el eua el rak. E ng mle eua a video me a audio. E mo bubuu. Me ng sel omen er a screen a dengua el mer kid a uasei, aki di orrenges a ngeriu, aki di omes a ngeriu e diak ki orrenges a tekingiu. Aki kmal klou a, eua a nai. Oi, e kmal klou a bubuu tia el screen er kemiu. Aike el rokui el mle mondai el nged a kumdasu e a Ngoakl a mla kiderii tia el TMC el mo kot el ngar er a bab el television er a rolel a technicians. Aika technicalities er tia el beluu er a Belau a bla el kiderii a Ngoakl el mo me ng. Ak kmal mereng a sulir me tirka el buik. E soak el ouchais er kid el rokui el uasei a oumesingd el temam me a temir tirka el buik a diak el sebechel tia el obis el mdudeterir. Ng di ng klemeriarreng er tir me aki melemolem el mereng a sulir e. Labor of love. It's a labor of love. Ngikel sel doruul a soad e ng end up el ungil, me ak kmal mereng a sulir tia kid el ousbech er tia el sils e mereng a sulir. E tirke el ngerel tia el blai el kirek el di mereng a sulir a bek el sils, a Kambes, me a Mister Wilter, me a Moses. Aika el kakerous el uldasu e Valentin me er tiang e olecholt a uldesuir el kirel a kabelment er Belau. Ak omdasu e ng ngar er ngii a tekoi el di lii a president me ng soak el mereng a sulel el uase a Bidia a ongeua el branch er a kabelment. E ak omdasu e sei kid el techall el di lii me kede sosuii, a dirkak a ta el demuchel er a, me a dirkak a ta el stop er kid. Ng klou a mondai er a beluu, ng di sel letobed a tekingam e ng di mondai, ng di ng diak el belsiseb er a klengar er kemam, me ak mereng a sulir a rechad er Belau me a. Diak bo lodechelakl er kid. Diak bo lodechelakl er kid, ak mereng a sulir a rechad er Belau er tia kid el teletael. E dirrek el nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad er a kabelment er kid. Mereng a sulel a President Remengesau me tirke el chad el ulebengkel, dirrek el kede mereng a sulel a Doctor Robert, ng di ngike el mle bdelul tia el rokir a Tommy Remengesau Junior, President er a Republic er Belau. Kede blechoel el mlo dekedodengei el uase ngera bo detoch er ngii, e ngii a mekek okiu el chudechulii el sikara el omdasu e ng kired el mereng a sulel el rokui. Ngka a mlo kekerei el chad el mla mo betok el rak el oreder er kid me at least e kede ngar er a record el uase ng chilteklid el chengelakl er a COVID-19. Sel bo lemerek a ngar tia el obis, e ng mo er a record er ngii el uase a Belau a kurekedii me ng healthy nation el mo er sel last el term er a. Aikei a kora di soak el mereng a saul el kirel el tekoi er a TMC, me kmal mereng a sulir a rechad er Belau el tune in. A lsekum ng diak kemiu e ng diak kemam. Me ak kmal mereng a suliu el rokui er a ikel kuk mlo sebeched el mengedecheduch er ngii. Me ak di kmu el uaisei, ng di a taem a dirk betok, me kemam a dirk lmuut el mo er a mera el original el, me ak lmuut el meskau er kid el Moses. E le ng kuk ngera uldesuem el kirel a kabelment el chelebangel er ngii me a osengem el kirel tia el ureor el merael mei. Dolemolem er sei kid el subject. Ng di a sei kid el tekoi el kumdasu e ng locha mo klou a ultutelel kid a chelebangel er ngii er a chelecha el sils, sel oidel a kabelment er a Tobedangel el President Remengesau me a Soiseb el Surangel, President-elect Surangel. Tia el sel a ta el buil me a derengel e ng mo ua klisiich. Orrenges a ikeikid el tekoi el kirel a report el uase ng mla mo tekoi el mo er tirka el Tobedangel el uase ng kiriu el report el mei. E mle kirir el okedei el kebesengil a buil, Monday. E merekong e ng di chelecha el sils e a Ideliseb e ngii a Minister Sadang a uluuchais er ngak el uase ng mla meruul a report el mo er tirka el sel transition committee er a Surangel, tirka el, tia el government el ngar er ngii, me belkul a sei ikel el bek el ministry me a obis er a president me a vice me aika el kombalii er a government el ua PPUC me a PNCC a mla submit el remuul a report el mo er a tia el sel transition committee er a Surangel el ngar er a eungel a Kione me a Charles Obichang. El uase aika kid a ikel kuk ngar er ngii er a government el sel domes e ng me kirir el ocholt a iosang me a ngerachel er a ikel bla loruul el me lmuut er a, me a ikel dirk medechel, me a ikel kuk llach el ulemekdubech er tir, me ng kmal komakai sei kid el tekoi el olengit el mo er tir el uase ng kiriu el ocholt aikang. Me chelechang e te mla oiuid el mong, me ak mlo osiik a cheldeul el uase aika kede mekerael me kid a rechad er a media. E tiang, e kau el chad er a government a medengei a lekong, lsekum mo babier e ng locha ua tiang. Ng di ungil el chad er ngii a ikal beches el klalo. El ikal di ngar er a, ikal di doltuu er a computer el omes, me ng locha sei kid a, me ng locha kede mo melai a copy, mo melai a ikeikid el USB er chelechang e omes, me ng locha kmal betok a ungil el tekoi me a information el kirel a government er kid el ngar sel locha betok er ngii a diak dodengei. Me ng locha dirrek el sei kid a uchul me te uase a media a ongeua el rechad er a government, el sei kid a ta er a ngerachel el uase kede mo ngmai a ikeikid el mei e ocholt. Me kede mo mengedecheduch er kid, me tirka el kuk beches el soiseb el mo ngerachel er kid, a kuk ko se me chelecha sel bo lolib a ikel program me a ureor me a tekoi el kirel el kedmekill. El ua ikel lulekoi a Surangel er sel ngar er tia el blai er a betok el taem. Aike kid a mo sebechir el kudmokl el mo ungil mo. Mo sel tekoi er a ngebard e bo er a idung el uase te di metengel er a January 20 el remurt. Oi, me te mo oureng el uase te mo kldmokl el mong. E ng di mo er a tekoi el ngak a dirrek el orrenges er a rebebil er a rechad el ngar er a transition committee, te uasei a ta er a kmal klou el mo duubech, uasei a rechad, a kabelment a mo oureor er a Ngerulmud. Diak di lluut el mo er a satellite office a oureor. Me a chad a mo osiik a uchul a mo er a mlirir me aika me te mo oureor er sei, me ng kuk mo er ngii a ultutelel tia el se ng 20 el miliol el building er a Ngerulmud a mo 11 el rak el kuk di bechachau. Sei kid a ta er a kmal ungil tekoi, me a dirrek el a ta er a tekoi el kuk blak ngesii a uasei ng tirke el, ke medengelii a Surangel a ta el lulekoi er ngii tirka el meklou el chad el mo lluich el hospital e mo diak a omeliu er tir. Sei kid a kurrenges el uasei ng ngar er ngii a uldasu e mo er a tekoi el mo di beches el meruul. A di se edei el buil e ng meruul a basio el mo er ngii. E a uldesuek a diak kudengei el uasei, orrengesek a uasei tia kid, tia el obis er a president el ngar er a Meyuns. Sei kid a ta er a ngar er a uldesuel a mo kedmekill, le kmeed er a hospital e beot a loruul er ngii el kora ungil basio me ng. Le sei kid a ta er a, me a ta er a klou el mo kedmekill tirka el chad er a ngodech el beluu er chelechang el diak el, ng mo diak loureor, e kede harau er tir e edei el dart me a dart el telael er a ta el buil. E ngak a ringesii a Surangel el melekoi el uasei ng bai a sui a dechor er tia el skoki el oldurokl er tir me a belurir, a dechor er tir el 300,000 er a ta el buil. Me a kumdasu aike kid, kumdasu el uasei kid e kora mo mengetmokl er aike el tekoi er a kabelment er aika kid el omeruul el sebechel el di mereched el mes. Kumdasu aike kid a, sei kid a bebil er a tekoi el kedmekill, me a ta er a klou kedmekill aike el, sei a be aike el klalo er a kabelment. Aike el, me a mlai, me a blai, me aike el rokui el klalo er a kabelment, kuk mo utelii sel, el uasei ng ngar er aike el kuk list er a inventory er ngii, me aike kid a locha mo bebil er a meklou el tekoi el mo duubech. Kau kbo utelii a uite. Ia, kmal ungil el uldasu sel tekoi er a transition el loruul er ngii. A di kumdasu er ngii e ng locha ungil el meruul, me kede kerekikl el, me a rechad er a beluu bo lodengei a bo ltobed sei kid el report el, el ngar er a babier el uasei ng ngera a tekingel er tia el government. Ng ngera a tekingel el oiuid el mesterir tirka el beches el mo. Le ng blechoel el mo duubech er uriul er a kuk experience er ngak a ker el mo uasei ng diak, tia se er a ki mo bang, ng mle ungil aika el record, se er a lekong e ngii a mlo diak ki modengei el mo ungil. Me ng kirel el mo tuobed a sel ngar er a report el ulibii a assets me a udoud me a rechad me a rokui el mo er tia el mo tmuu el government. Me a rechad er a beluu a mo medengei el uasei te mei er tirka el merael a tia kid a mle siasing. E tirka el kuk mo tmuu a lebong e te mo uasei, o, e aika kid el lurruul a ki bo molemolem el ungil er a rechad el mo tirklii sel ngar er a tekingel a Surangel el uasei a rechad er Belau a kot. Ng kirel aike el program el doruul e kulker er ngii er tiang. Er a temel mong a kirel el oukerbar sei kid el tekoi. A lsekum ng tekoi er a minimum wage, e ng mo er a rechad er Belau. Ng kirir a rechad er Belau el mo sei, me ng tekoi er a omerusel a udoud el ngar er a Merikel el mei, e a rechad er Belau a kirir el mo kot el mo er ngii a tirka el kuk foreign workers. Aike kid el babier a kirel el kmal mo bleketakl. Me a rechad er a beluu a mo medengei el uasei, oi, sel ltobed e ng mle tela el dart a mla er a kabelment. Le ng kora dirkak desa, ngak a kuk dirkak kisa a report el uasei ng kmal tela a mla er a kabelment. A di mlo mesa a renguk er ngii a elii, e se er a kngar er a Irrai el mei er Oreor, e bla el blak a bid me blo er a sebecham el mei el mui, e le mlai a park er a Mabita. E sel kumes e ng betok er ngii, kmal betok er ngii a di plate er a kabelment. E te mei er a ureor. E, betok tirka kuk ta issue. Tirka ngar er ngii a kuk klou a udoud el bla resolve er kirel a final el party er tir. Ng kired el kullisei. Ng di sel kumes e ng aike el ngar er ngii a plate er ngii. E betok a park el diak a number er ngii el ngar. Dirk beches el diak lounumber. Me ng diak kudengei el kmo ng mlirir a rebulis el ikel unmarked el mlai el ngar er a ngklel. Me ng aike kid a kirel kmal mo bleketakl. Me kede mo medengei el uasei ng kmal tela el udoud a ngar er a chimad e kid a mechameleng a udoud. Ng kirel mo bleketakl sel transition report el mo include er a belsel Belau, a ikel dedu el meng long term el blals er a omeleng el udoud, me a ikal blals er a kombalii er a chelsel Belau. Ua ia gas station el kuk experience er ngak er a lemo er a kabelment er a Remengesau el mo er a Johnson, e ngak a mle ta er a mo olengeseu er ngii, betok e kumes e ng mle betok a ikel omelekoi el uasei, aki mla diak a kabelment e kmal diak a blals, kmal ungil. E chelechang e a uriul aki mo metik el uasei ng betok a blals er a di el chelsel Belau el chad a olab a bills er tir el mei er a uriul, diak a babier er ngii. Aike kid a kmal kirir el mo kerekikl el remuul e lak, e ng mo kakar er ngii a klou el uriul. Me ng, I hope e sel report el mo lekoi er ngii el uasei te mla turn over er ngii a borrelii el mo record el mo er a buai me te mo medengei er a rechad er a beluu el uasei ng kmal ua ngera a status. Me a lorael el mong e kede, ng diak el belkul a sei ng techa a melekerang me a mekerang. Belkul a sei kede mekerang a move forward el olab a realistic me a lechub e ng mera el statistics er a government. Ng dirrek el betok a account er a government er chelechang el diak kudengei le ngak a diak ngar er a government me ng diak a soak mesaod. Ng di ngar er ngii a bebil er a udoud er a government el diak lengar er a record er a uldesuel el kirel a budget. Example, ua ia blil a bulis. Ngar er ngii a ikel udoud er a drugs el ngar er ngii a taem el mle er tia el uas tirka el Attorney General me a rechad er a Minister er a Justice a mesaod el uasei ng ngar er ngii a fund el lengai el ikel penalty me a fine, ngar er ngii a ngklel el mo er a special el basio. E te mle allow er tir me te ousbech tirke el chad el involve er a tekoi er a klbulis er a drugs me ng mo imiit er sel ngar er a constitution el uasei a rokui el udoud a mo soiseb er a omsangel e tuobed el okiu a llach. Ngar er ngii a tuobed el budget er tir el mong me a kuk extra el udoud el ikel earn e diak dodengei el mo, me ng kmal mera er ngii a diak, ngak a uasei ng diak dodengei el kmo ng kmal tela budget er a blil a bulis me a lechub e ng tekoi er a bulis. E diak di el sei, ng betok a area el ngar er ngii a, ua ia ikel involve a tekoi er a udoud, a tekoi er a sers, tirke el mo mechar a koeas me a ngera, me a ngera. Aika a kulekoi el uasei er a doruul er a constitution. E aki mlo metik a ngar er a 13 el bank account er a bek el agency me a lechub e ng department el mesuk a udoud e olab el oltuu er a bank account el ngar er a ngklir, ng diak el ngar er a ngklel a sadang, me ng sebechir el ousbech el mo mechar a tissue me a lechub e te mo mechar a kohi me a lechub e te mo er a makit. Aika dodengei el tekoi el mla er ngii. Ng kirel kmal mo bleketakl aika kid a lsekum a Surangel a mera el ngar er ngii er a uldesuel, le ng melekoi el uasei ng mo diak el uaisei a kabelment, ng mo mechelins. Me ngak a di omeklatk er kid el uasei a rechad er a beluu a entitled el mo er aika el information. Me ngak di sei kid a kuk tekingek el kirel a transition el mo lekoi er ngii. E a kumdasu e ng kmal klou a belkul el tekoi el kirel el meruul a tekoi er a inventory er a property er a government, me ng kmal klou a belkul. Le chelechang ng ngar er ngii a ta er a mechas el kmeruul er a mlik er a high speed er a Idliseb. E ng mei e uasei ng a chad a kirel a mlai er a kabelment me ak mei mo ruoll. E kora kuk mederang er a uasei, e kelel ng ngar er ngii a ikal mlai er a kabelment el kuk kora di ikal lousbech me ng di park me kuk bo lsebeched el nguu a chimo me ng mlid e kede mal chebuul. Sei kid el tekoi a kumdasu e ng dirk ngar er ngii el tekoi. Le ngar er a mong ak medengei el tobed a rechad er a Olbiil er a ikal state, e ng ngar er ngii a case el mlo dubech er a rechad a di merekong el uasei a le kuchera er tia el mlai el me mlik er a speaker me di el merekong el mlik. E ng ngar er ngii a llechul a dispose a assets er a government. Ng mo er a bid. Ng diak kuk di lorael er kau el ke mle governor me dengelkak, me ng uasei becherei a ruebek me ng ulemlim e sebechem el pay er ngii kemam. Me aike kid a kumdasu e ng meklou a belkul, a mekekerei el tekoi e ng di a kumdasu e ng kirel mo mesmechokl aike. Kau point, Mister Campbell. Diak, kede ua ngar er a transition me ng ngar er ngii a ikel dodengei el mla medung el President-elect er sel campaign el uasei ng a Ministry of Labor a ta er a ikel area el ngii a omes el uaseng to address er a ikel betok el mondai me a improvement er a tekoi er a labor el bo er ngii a ileakl el ministry el cabinet level position, me ng sebechel direct attention er a president el, el elevate er ngii. Uaisei. Uaisei. Ng di dirrek el ngar er ngii a kuk mla medung er a rechad er a transition el bla krengsterir el uasei. A plan er a president elect a lsiseb e ng mo mridi, mo suldi el mo diak a Ministry of Community and Cultural Affairs. A Ministry and Community and Cultural Affairs a sel ngar er ngii a tekoi er a sport, a youth me a sports er ngii, me a tekoi er a historical preservation, me a tekoi er a Bureau of Aging, me a gender, me a dirrek el a ikel independent government agency el ua el kora align a program er ngii el obengkel a MCCA, a ngar er ngii a Belau National Museum, me a Palau National Olympic Committee. Me ng sei kid el MCCA, a ua el kora medal a government el cabinet level, ua el kora deal directly with those independent government agency. Di sei dirrek el ng diak kede sal kora kmal medengei a rationale er ngii, ng di kede omes er ngii el uasei, ele a sel kuk tekoi er a remechuodel me a resuchudel e tirke ngar er ngii sel stipend er tir a bek el mand. El dirrek el tuobed er a obis er a MCCA. E a kurrenges el uasei sei kid a, ua ikakid el kora social services component er sei, a lebo el absorb a Ministry of Health. Ng diak kede medengei el uasei a lebo el mo er a health e ng mo improve aika el services, a lechub ng mo ungil merael a program, you know, a rolel a service el oltobed el mo er a rechad el tir a ousbech er tia el service. Me sel kuk a regulatory part el sel moruul er a project er kau, e ke ngar er ngii sel historical preservation permit. El kirem el mo nguu a kengei er ngii er a uchei er a bo mo ngetkat er a chutem me a lechub e ng sel basio el bo mo er ngii. E a sei diak kede uasei me se ng locha mo absorb er ngii a ngera el agency er a kabel, ngera el ministry. Me ng sei dirrek el mo ta er a kmal klou el ureor el lelsum me ng mocha uaisei kid el mocha, te mocha oterkeklii a uldesuel a sei ng diak kede mo osuldi e ng ta er a ikel, ng ua de mo affect a rua lease housing me a ngera. Me a rua housing me a ngera el sel. Ng di sel kuk ua el uasei, sel kuk attention er a government, le ka, a rebo er a idung a me a Ngirmang me a ngar tia el blechoel el uasei a siukang er kid a kora mla erode, mla temall me a ngerang klel. Ng di dirrek el ta er a kmal klou el ngar er a MCCA, a sel tia el tekoi er a klebelau me a klechibelau er kid e ng dirrek el ngar er a cabinet level, ng elevated, me ng uasei a focus er a ikakid el tekinged a rechad er a Belau a blechoel ngar er a attention er a leaders. Me ng diak el riid el mo er a programs me a lechub e ng agency er a government within er a ministry. Ochoi, me ng sebechel a chad el, let's say for example, ng mo minister er a health, el kuk di focus er a health aspect, e sel kuk one er a component el bla el absorb er ngii out of MCCA a remiid er a chelsel. Ng sei kid a dirrek el se, ng sebechel mo uaisei. A lsekum ke ba, a lsekum ke omes er ngii el uasei a siukang me a klebelau er kid a kirel dirk, a kirel ngar er a cabinet level a attention er ngii, e ng di mo diak dodengei el uasei ngera el agency er a government a bo el absorb er ngii, e ng remain el ngar sei kid a standing er ngii in the eyes er a a leadership. Sei kid a dirrek el part er a kuk bla derengesii el tekoi er a transition, me kede di mo omes er ngii sel system er a government, e kid a mo medengei el uasei a uldasu a mla mo ulterekokl el mo uaisei, a lechub e ng diak. Kmal, kmal kongei tia el mo kongei. A uchul me ak melekoi el uasei ng mo llechukl, ng kirel me a uasei sel report a included er ngii a ngar er ngii a organization chart. Ng uaisei? Uaisei, uaisei, ng ngar er ngii, ngar er ngii. Me ng kmal kirel mo ulterekokl el uasei tia kid a picture er chelechang, e tia kid a picture er a mocha. Ng uaisei? Me ng mo diak a question er a sei ngera dirkak el meruul el mla er ngii mla mtemall, me a lechub e ngera beches el mlo soiseb er tia el ministry. Sei kid a kulekoi er ngii el tekoi, me a uchul ak uasei a transition a kmal ungil el ureor, e kmal ungil a belkul. E ng di ng kirel mo llechukl me ng diak el bo luriul e di mdu el uasei, tia el omdirengesii a restaurant e dimlak el official. Sei kid a kulekoi er ngii. Ng diak kmal ungil. Ng di bai soak el otengii a tekingel a olbiil el ngar er a news er chelechang a uasei tirka el teru el mengeteklel a olbiil a lekot me ng kmal mlo ta rengrir e kmo uasei kede mo oureor el olengeseu er ngka el mocha soiseb. Me ng kmal, ka kmal delal le mengiil er sel uase ng ua ngera el klaingeseu a mo duubech. Le kumdasu e sei a kot el klab el kora omesaod. Le lak el kengei a olbiil e ng mo er ngii a hardship. Ia, ng di kultirakl a tekingel a former minister, e Pastor Kuartei. Aika el mo er a government e ng mle eua el branch. E ka kid el teblo el mdu mla mdokngei e Belau a mlo kebii e mo kautoketok er a chelsel olbiil e choitii a executive branch. Me ng mla mo er ngii a change. Ng mla mo er ngii a change. Ng mla mo kede omes el mo ungil el ureor. Ngak a kmal kumerang el mle mesisiich el tekingel a president elect. A tekoi er a labor. A kot a rechad er a Belau. Me tia el mlo merek el Sunday, Kambes, ak mlo make a research er a bdeluk el kirir a rechad er a Belau me a. Me sel obo er a hospital. E a klou el tedobech er a rechad er a hospital a rechad er a ngodech el beluu. Toktang me a renurse. I see. Te klou el tedobech er tir a redil er a Huiriping me a rechad er a ngodech el beluu el orrurt er tia el hospital. Sel obo er a CIP, e ng di chad er a ngodech el beluu me a di teru el buik er a Belau. E tirke el chad er a ngodech el beluu, tirke el teru el ba bilengir. Tirke el chad er a buik er a Belau, tirke el oderuchel el uase bo er sei a mdechor e mo omes er tir e te mengiis er tia el sewer. Sei kid a. A debo er a school, er a Palau High School, te oumesingd el chad er a ngodech el beluu a sensei. A debo er a bebil er a aika el chad er a llach er a agency, te di chad er a ngebard el rokui. Me ng, ak kora soak el uase, me sel ledu el uase a kot er a rechad er a Belau, aike kede mekerang el ureor. Le sel ledu el uasei, a rechad er a, ngak a mlo mengetiit er ngii. Sel di cherrungel el chad er a Belau el ureor, tirke el melamech er a rael. Ng diak a chad er a ngodech el beluu el kongei el mo melamech er a rael. Ng bai tirke el mesuar er a rael, a diak a chad er a Belau el obengterir el mesuar. Tirke el melamech er a bkul, tirke a chad er a Belau. Me ak lmuut el kmal soak, sei kid el tekingel el uasei a kot a rechad er a Belau. Se mdu kot a rechad er a Belau, ke mengedecheduch er a renimb, a diak ke mengedecheduch er tirke el mo bdelul tia el beluu. Ng diak, me tia el bla mdelii me a klobes. Me tia el dirk blo merek a Ngirmang el dulii, me ng diak bo le confuse a rechad er a beluu a uasei. Ng locha kmal betok a rechad el kired el bai beot a doleng a skoki el oltak er tir el mo kaias er tir er a lekiei er a Belau. A da, ng di ko moltak er tirka el sensei el merael e ng, ng tia kid a kuker er ngii el uasei. Ngera er aikang a mo ungil tekoi. O, ng diak a kas, kede di otobed el aika el di, aika tekingel a president el. Uaisei. A kot a rechad er a Belau. Sei kid a blo kusuub er ngii el. Aike el bdelul a ureor er a beluu er a Belau. A uchul me ng ta er a rikuts er a remekekerei el buik er a Belau el mla mo er a skuul e diak lemei. A uasei sel kim ekong e ng diak a ureor. Me chelecha aika kid el bla dodung, aika el ngar er a okoang, okeim el lobis el, ulekum er a tekoi me ke uasei, bo lengasech er a skoki el rokui el lorael er a klukuk. E a hospital ng mo metach er a besul, me a skuul ng mo metach er a besul, me a obis er a CIP ng mo metach er a besul. E kid tia el debo er a Island Times. E tirke el chad er a ngebard el oureor er a obis er a AG a bo lemerek a contract er tir e ng mesa a rengrir e ng ua merael me a mlai el mo merotech er a Attorney General. Ng diak kuk di tang a. A tang, el chad er a ngodech el beluu, ng dirkak a chad er a Belau el mo merotech er a Attorney General. Le ke medakt er a precaution er sel tellemall. E a question er ngak er a kot a rechad er a Belau a sei, ngke el dirk er a Merikel, kede di olebed a chimal e odureklii el mo er mei. A dang mo kelebus el ua tirka el buik er a Belau el tir el melekoi el tellemall e mechesimer. Sei kid a test el mo er a junior. Ngera el klechad er a Belau a omdechor er ngii. Tia klou el tekoi el, ng dirrek el tekoi er a economy. E aika el mekekerei el restaurant er a Belau me a ngerang a omesingd el chad el oureor er ngii a chad er a ngodech. Ng di, me a orobo omesingd el okiak er ngii me te chad er a ngodech el beluu. O, ng di kumdasu a lsekum ke mo president. Uaisei. E kumdasu a lsekum ke mo president. E a kot e kemam a kudmeklii a kabelment el mo madel. Le ng diak el sebechel a kabelment el oureor er ngii a chad er a ngodech el beluu, e kau a bem dul a company er ngak el osiik el change er a chad er a Belau, a rechad er tir a ngar er a sera blibelbleb. Me a uchul me ak di milengedecheduch er a tekoi er a kabelment. E kid a medengei el rokui el uasei tia el kabelment er tia el Belau er chelecha el sils a kede mlo check er tia kid el udoud el dorous er ngii. Sel bo el temed el merous a udoud, tia el chad er a ngodech el beluu a mle suk a udoud, le kid el rokui a di diak a urered er a kabelment, tia kot a chad er a sers me a ngerang. A kora di kmo el uaisei e ng, a kumerang er sel tekoi e oumerang el uasei, sei kid el tekingel a junior el kirir el uasei a kot a rechad er a Belau a locha ta er a kiis el bo lekudmeklii a rengalek er a Belau el mer mei. Tirke el ngar er ngii a skuul el ngalek er a Belau el sebechir el lemeet a engineer, me a re auditor, me a re toktang, me a re nurse, me aika el meklou el ureor el sebechir el mo ngmai. I just hope e ng, kede ngar er sel lolekoi er ngii a Ngirmang. Ng di touchdown e remurt. Ng di sel mla er a, sel news er a Island Times, se kirir a rechad er a Belau el rokui el mo ungil el btebengad. Se me a chad er a Merikel a lotengii a Attorney General. Ng di mechelebed a chetengel a chimal e kede odureklii el mo er mei. Ng kora di nguu el mo er isei, a dirk ngar er ngii a kora dirk medechel a 12 el bung er kid me ng chelechang e kede mo er sel soam el subject e kede melbo el mer ngii. Chelechang e, kumdasu e chelechang tia kid a, chelechang a kmal klou a ultutelel er chelechang. A rechad er a beluu el odars a uldesuir el kirel tia el government me a soiseb. Especially a tekoi er a omeruul er a tia el reorganize a lechub e ke lmuut el mo mengedmokl er tia el government e mo er a rebeches el chad el mo. E sel lsiseb er a chad e ng mla mo diak. Me kede kuk mo el mo el di lmuut, kede kuk ikal mo el mo el tekoi er a sengkio. Ng eua el rak el di tir me ikang, e kede omes er tir er a TV e diak du, e a temel a sengkio kede mo, te kuk mo remurt el mei, te kuk obekid, me te mengetalau er kid, me a sengkio a kuk obes er kid el eua el rak. Me ng locha kired el mla learn a lesson er kid, kid a kmal mlo omes el chad el uasei. El chelecha el taem, e modars a uldesuir el mo er tirkal. Le ng, a kumdasu e ng kmal klou a ultutelel sei kid el sel tekoi er a labor, me a kot a rechad er a Belau. Le ng mera el tekoi. A kumdasu e chelecha tia el ngar er ngii el Ministry of Justice a ta er a kmal chelisiksikd el uasei tirka te milkera el rullii tia el delal a ministry el osiseb a ikal kmal meklou el ureor el ngar er ngii el kemiu a medengei el ak blechoel di omelekl er tiang. Diak el sebechel el chelecha a Ministry of Justice a ngerachel er a rekelebus el dart, kmal dart. Me a rebulis el dart me a derengel. Me a rebulis er a daob el dirrek el kmal betok. Me a rechad er a fire and rescue, me a immigration, me a labor, me a obis er a Attorney General, me tia el tekoi er a emergency. A ikal kleai el ngerachel sel debo er a beluu er a, kede start er a Guam me a Saibal, me a Siabal me a rokui, e ng blil ministry el mo er ngii. Ng di kid a, Ng di kid a mekesai, me kede mla odak, e ng ta er a me kede mekesai el chad, me a odak a betok el ureor, ng di sei kid el tekoi er a labor a kmal kirel el mo ileakl. Le sel tekoi er a labor a erung. Kede kangkei er a rechad el oureor er a government, me a rechad el oureor er a private sector. E kmal klou le tirka kid a, kemiu a mla oungerachel er a mekesai el chad, di kemam el kuk mla oungerachel er a ta, a ikel betok el chad. A sel lsekum e kede mo soiseb er a government, e kmal mera el tekoi, a lsekum a rechad el mo er a ureor a diak el kldmokl. Kede mo mechelid e ng di delal a mondai, a diak sebechem el kudmokl a ikel moktek er kau el mo er a obis. Me a uchul e ng klou a ultutelel a mechederodel el mengedmokl a obis er a government el oungerachel er a rechad er a ureor. Le ng diak di loungerachel er a hiring me a termination, me a ikang dirrek el uasei ng techa mo meruul er a ngerang, me a techa mo meruul er a ngerang. Me ng kmal klou a ultutelel e lsekum ng diak, e ng diak el sebechem el kudmokl a ureor. E le ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uasei a personnel is policy. Ng uasei a rechad el oureor, a tirka a sebechem el meruul a ikal tekoi el mo tekoi me a policy el mo dmaut me a lechub e ng diak. Le ng oureor er a qualification, me a te ta el tia a beluulechad el rokir. Ak kmal omes er tia el uasei, a kumdasu e ngkal buik el president, a kumdasu e ng locha melsang, le ngar er a private sector me ngii. Me ng hopefully tia kid a, a kumdasu e ng kirel, kmal kirel el kot el tekoi el mekedmokl. Ng mo merek a temel, ka bo kudel e uite. Diak, ngak a telkib el lomdasu el uasei a bebil er a ikal ngerchelel a national government a sebechel el mo er a state government, me a sebechel el mo er a private sector. Me bo lsebechir a rechad er a government el meduch er a ikal tekoi el te mera el skuul el kirel, el bo lcheck a rechad el meruul a ikal ureor. E le sel kumes e ngii a mla er ngii a tekoi er a rebulis, me a tekoi er a rechad er a PPUC, rechad er a rael me a ngerang. Tirkal meruul a rael me a te chad el meruul a rael el mengedereder er a ureor, e di tir el check a urerir. Me sel dodul a sei, ka bo mesa tia, ke lak el tekoi er a ngelsengesel a udoud, ke ngar er ngii a mekngit el contract management, ng tekoi er a management el diak lungil, me a rechad er a ureor a diak lungil. Betok el udoud a domdodel er tir e diak leruul a ureor. E te di tir el rullii a report er tir. Me ng sel kumes e ng diak, ng ngar er ngii a conflict. Ng kirel a ta el chad el kuk mo check el di ua public auditor. Uaisei? Kuk kirel di check e diak el kirel spend. Ng diak, me a lechub e ng uase ng oltirakl er a specification er a ureor. E check. Example, ua tia el tekoi er a sewer. Mle kirel irrael el mo er a Ngemelachel. E a lluut e ng di diak dodengei, e ng di orrekung e ngesenges a udoud el kaber a Turples, mla mo ngesonges er a Turples el ngesonges er a di Oreor. Me a ngodech a contractor el meruul er ngii, le a rechad el mle contractor a diak el meduch er kid. Me kuk diak el meduch er a beluad me te mlo kairirei el mo ududir e choitii me kede meldokl er a telemall. Me sei kid a kuk point el kulekoi er ngii el uase a chance a mo betok a ministry ng mo er bab a kuk ta er a tekoi. Ng di rolel a ureor el mera el sel end result er a ureor a lak bo lungil, ng dirrek el diak a kmal mo ungil. Ng diak kudengelii a uldesuel a kuk ngka el chad el beches el chad el mong. Ng di sei kid a ta er a concern el kulekoi er ngii. E kumdasu e sei diak el ngar er a transition committee. Ng mo er a chad el mla soiseb er a ureor e mo meruul er ngii. Ng di kirel el kmal mo er ngii a kumdasu el ak ngii el telkib el me a bebil er aika el ureor el mo er a state government. Aika kmal meklou el government el dirrek el ngar er ngii a governor er ngii. Me a rechad er a olbiil er ngii. Me a budget er ngii. Mo er a betai. Ia, me a mo er a government er a Haruo Remeliik e mle ngar 700 a rechad el oureor er a government er a. El chelsel se ngar er a 3,000. E a rechad el sob, e kid a mo dmak el rokui e 17,000 a rechad el ngar er a Belau, e 12,000 a rechad er a Belau, e a rest er a rechad a ngodech a beluu. Diak, diak, demekerang. A Claudia, a kirem di betok el rubak, kede ngar er a miscellaneous income. E a diak, e a ng mla mo bleketakl a mla tobed a information el uasei. A mla mo er ngii a te mla mekedmokl a line up er a beches el ongeteruich me a ta el incoming el 11th Olbiil er a Kelulau. El history making. Le chelecha ngka el Senate President el Hokkons Baules a bla lluut el ngiltii el mo President er a Senate President er a next el Senate. Me a Speaker er a House, a Sabino Anastacio, a bla lluut el ngiltii el mo Speaker er a 11th el House of Delegates. Me chelecha kede di choilii sel January 21, e te mo formalize, e te di pass a resolution, e tir a mo ngmai. Me a lsekum mo, so kede expect er tir el mo ngmai aika kid el with an official resolution. Me se history le ng, kemiu a meketeket el ngar er a government, me kom medengei. A Hokkons a mla, el a ng mo merkui er a first el full term er ngii el Senate President. E okor e se oiseb er a next el continue el Senate President er a next. Meketengel. Meketengel, mekedmokl el uaisei. Mo erul. Sei kid a history. E kede mo er a House of Delegates, me a Sabino Anastacio a finishing up his second consecutive term el speaker. El a mo muchel er a, se dirrek el record. E dirrek el record, se, e a obekul a mle speaker er ngii me dirrek el term, dirrek a ta el duubech er a Belau. Oh, I see. Sei kid, me chelecha sei kid a history. Ng di tia kid e, chelecha a House a Vice Speaker me a Floor Leader, me te lmuut el repeat er a 11. E a Senate a Senator Mariur a mlo nguu a Vice Presidential, a Senate Vice President, e a Secilil Eldebechel a mlo nguu a Floor Leadership. Me ng change a Floor Leadership me a. Ng di bo modengei el uase a Mariur a ongeru el rubak er a Ngaraard, se a Secilil a chad er a Ngesuul e dirrek el rubak er a. Buik er a Ngchesar. Ngchesar mo. I see. Ng di se ng, so what does that tell us? Diak, ngak a telkib el optimistic er a diak el ngar er a. Alta te osisiu el chad el mo merreder er a olbiil. I see. Ng di chad el kuk mo er sel ta er a deruchall el mo president a ngodech el chad. Me ng diak el sal soak el uasei ng locha di mo ua tia el mlo merek. Le kmo oker er ngka el Surangel Junior el uasei, alii, ka uchul me ki ngii a te ki milngilt, kul tekoi er a tekoi el uasei ak mo ngodech a kabelment. Chelecha sel kumes er tia kid el line up. It's time. E sel, uaisei, it's time. E sel, dirrek el hal, e dirrek el uasei. A Olbiil er a Kelulau a mla tuobed er a simbung el uasei kede mo olengeseu er a president. Me ng tia el melekoi er ngii a kmal merang. Ka level two e de stream. Le kumdasu e tia el Kausisechakl a lmuut el mo mesisiich a urerel el kirel aika el tekoi. Sei kid a tekoi. Di quickly. Di sel tia el election er tirka el osisiu el chad, a ua a kuk ngak a interpret er ngii el uasei. Because a klukuk a diak el sal sebeched el tebengii el uasei ng mo ua ngerang el ng tia el rakt er a COVID. Me a economy er kid a mla metemall. Me ng ak uasei, te osiik er sel stability. Te osiik er a uasei, me mdi dengit tirka el osisiu el chad el mong, le kede bo soiseb er tia el kora diak dodengelii el klukuk. Me ng sebechel kora di, me aike el mla er ngii el efforts me a ureor er a ongeteruich, bo lsebeched el kora di omdid el mo er sel beches el ikang, e dongitu er kid el kmo kede mekerang. Sei kid a kuk kora osengek er ngii me a ldu me te el chad di mlo kongei el uasei, di denguu tia kid el leadership er chelecha el ongeteruich el oidii el mo er a ongeteruich me a tang. Sei kid a kuk analysis er ngak er tiang. Ak di omdasu el uaseng, ng kmal kakerous a osenged er a klukuk er a Belau. Le ngak a mle observe er tia, aike el iaksok el rokui el milkedmokl er tia el mlo merek el government a dimlak a ta er ngii el mekedmokl. Aika kid a osisiu el omerreder a mla er ngii. Kede di mo er a melengel e ng kuk change el mo er a bita, me a melengel e ng change el mo er a bita. Ng diak kudengei el uasei, se kede nguu el mo blame er ngii er a ngka el president er chelechang, me ng sebechel ngka el merael el mle president el correct er ngii. A dak de blame er ngii er tirka el mla lmuut el mo er aika el obis. Le ng a rokui el tekoi a omuchel er tirka el ngilai a obis er tir, ng diak lomuchel er ngike el ngar er sel bab. Ngike execution, ngka a lawmaker. Me ak lmuut el mo er sel tekingek a mbes er a uchelel el uasei, a di ta el rolel e kede correct er a olbiil me a mocha el president, kid el chad er a Belau el sengkio. Sei kid a klisiich. Me a kulengit er kemiu el TV, me de lmuut el mo mesisiich a urered el kirel a Kausisechakl el omeketakl aika el tekoi el mo er a beluu. Ng bo lak loutekoi sel tekoi el uasei, e kuk ngar tiang, me aki di dmu tekingam e mo er a sel se kemiu. Bo lak isei. Kmal di chimo el tia kid sel kmal mechas a renguk er ngii a uasei, tia el kora blitok el tekoi el a Olbiil er a Kelulau a kmal di ua ia uasei, ng di bil uasei kede mo er a Ngcheangel, a lechub e kede mo er a Ngeaur. E a president a uasei, me ak mekerang, ak ngar er a Earth, ak ngar er a bilas, ak ngar er a skoki. Ng di kumes er chelechang, ua el kora blitok er chelechang. Ka me de soak el mo subir ngka el mo meruul aika el, a bai kid a Olbiil er a Kelulau a uasei tia kid a kos el dorael er ngii, e aika kid me aika kid, e kau me ki se mo rullii tia. Ng di chelechang a, ak subedemiu. It's time. Time to change and time to continue, whatever it takes. It is time. Maulak pa sei, sa chance. Ng uaisei. Ng uaisei, ng diak a chance el bla dung, ng diak a choice er kid, e ng mla nguu a ongeu. Me ng ak di soak el omtechei er kemam el te ua, ng lmuut el mla mereng a sulir a rechad er a Belau. Ak di ngar er ngii a kulebes er tir el teru el chad el dirrek el oureor er tia el blai me ng soak el di kmo ng clear. Tirka a mera el ngii el mla lobes er tir. Tirka el teru el ngelekek a Biera me a Iob. Tirke dirrek el uchul tia el ureor el olengeseu er a Ngeuakl el mei er chelechang. Happy Thanksgiving el mei er kemiu el chad er a Belau el rokui. E diak mobes er tirke el tir a uchul e tia el ureor a ungil merael. Me kuk kmal mesulang e sei kuk Kausisechakl er chelecha el Thanksgiving Day.